ዘአበዊነ ሐዋርያት ኢያንብር ብእሲ ውስተ ልቡ ቂመ ወበቀለ ወኢቅንዓተ ወኢጽልአ ላዕለ ቢጹ ወኢላዕለ መኑሂ። Deacon። ስግዱ ለእግዚአብሔር በፍርሃት። ይበል ሕዝብ። People። ቅድሜከ እግዚኦ ንሰግድ ወንሴብሐከ። ካህኑ ፍትሐት ዘወልድ ይበል። Priest, prayer of oblation። እግዚእ እግዚኦ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልድ ዋሕድ ቃለ እግዚአብሔር አብ ዘበተከ እምኔነ ኵሎ ማእሰረ ኃጣውኢነ በሕማማቲከ ማሕየዊት ወመድኃኒት ዘነፋሕከ ውስተ ገጸ አርዳኢከ ቅዱሳን ወላእካኒከ ንጹሐን ወትቤሎሙ ንሥኡ መንፈሰ ቅዱሰ ለእለ ኀደግሙ ኃጢአተ ይትኀደግ ሎሙ ወለእለ ኢኀደግሙ ኃጢአተ ኢይትኀደግ ሎሙ። አንተ ኦ እግዚእነ ይእዜኒ ጸጎከ ክህነተ ለላእካኒከ ንጹሐን ለእለ ይገብሩ ግብረ ክህነት ኵሎ ጊዜ በቤተ ክርስቲያንከ ቅድስት ከመ ይኅድጉ ኃጢአተ በዲበ ምድር ይእስሩ ወይፍትሑ ኵሎ ማእሰረ ዐመፃ። ወይእዜኒ ካዕበ ንስእል ወነኀሥሥ እምነ ኂሩትከ ኦ መፍቀሬ ሰብእ በእንተ እሉ አግብርቲከ ወአእማቲከ አበውየ ወአኀውየ ወአኃትየ ወበእንቲአየኒ አነ ገብርከ ድኩም ወበእንተ እለ አድነኑ አርእስቲሆሙ ቅድመ ምሥዋዒከ ቅዱስ። ጺሕ ለነ ፍኖተ ምሕረትከ ብትክ ወምትር ኵሎ ማእሰረ ኃጣውኢነ። ለእመ አበስነ ለከ እግዚኦ በአእምሮ አው ዘእንበለ አእምሮ አው በጽልሑት አው በእከየ ልብ አው በገቢር አው በተናግሮ አው በናእሰ ልብ እስመ አንተ ተአምር ድካሞ ለሰብእ። ኦ ኄር ወመፍቀሬ እጓለ እመሕያው ወእግዚአ ኵሉ ፍጥረት ጸግወነ ለነ እግዚኦ ስርየተ ኃጣውኢነ። ባርከነ ወቀድሰነ ወአግዕዘነ ወአንጽሐነ ወረስየነ ፍቱሐነ ወግዑዛነ ለኵሎሙ ሕዝብከ ፍትሖሙ። ወምላእ ላዕሌነ ፈሪሆተ ስምከ ወአቁመነ ኀበ ገቢረ ፈቃድከ ቅዱስ ኦ ኄር እስመ አንተ እግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወለከ ንፌኑ ስብሐተ ወክብረ ምስለ አቡከ ኄር ሰማያዊ ወመንፈስ ቅዱስ ማሕየዊ ዘዕሩይ ምስሌከ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። አግብርቲከ እለ ተልእኩ ዛቲ ዕለት ቀሲስ ወዲያቆን ወካህናት ኵሉ ሕዝብከ ላዕለ ሕዝብከ ወምስኪነትየኒ አነ ገብርከ ላዕለ ርእሱ ይኩኑ ፍቱሐነ ወግዑዛነ ወንጹሐነ እምአፈ ሥሉስ ቅዱስ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ወእምአፈ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት ጉባኤ እንተ ሐዋርያት ወእምአፈ 15 ነቢያት ወእምአፈ 12 ሐዋርያት ወእምአፈ 72 አርድእት ላእካን ወእምአፈ ነባቤ መለኮት ማርቆስ ወንጌላዊ ሐዋርያ ወሰማዕት ወእምአፈ አበው ክቡር ሊቀ ጳጳሳት ቅዱስ ሳዊሮስ ወቅዱስ ዲዮስቆሮስ ወቅዱስ አትናቴዎስ ወቅዱስ ዮሐንስ አፈወርቅ ወቅዱስ ቄርሎስ ወቅዱስ ጎርጎርዮስ ወቅዱስ ባስልዮስ ወእምአፈ 318 ርቱዓነ ሃይማኖት እለ ተጋብኡ በኒቅያ ለአውግዞ አርዮስ ወእምአፈ 500 እለ ተጋብኡ በሀገረ ቁስጥንጥንያ ለአውግዞ መቅዶንዮስ ወእምአፈ 200 እለ ተጋብኡ በኤፌሶን ለአውግዞ ንስጥሮስ ወእምአፈ ክቡር ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት አባ ማትያስ ወብፁዕ ሊቀ ጳጳስነ አባ ዘካርያስ ወእምአፈ ዚአየኒ ኃጥእ ወነዳይ ወምስኪን ይኩኑ ፍቱሐነ ወግዑዛነ። ወእምአፉሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ሐዳስ ምእናም እስመ ቡሩክ ወምሉእ ስብሐተ ስምከ ቅዱስ ኦ ሥሉስ ቅዱስ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። Deacon፣ ዲያቆን። በእንተ ቅድሳት ሰላማዊ ሰላመ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ያስተሳልመነ በሣህለ ዚአሁ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሃይማኖትነ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይዕቀበነ እንቲአሁ ሃይማኖተ በንጹሕ ንዕቀብ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ማኅበርነ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር እስከ ፍጻሜነ በኅብረተ መንፈስ ቅዱስ ይዕቀበነ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ትዕግሥታተ ነፍሳት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር በኵሉ ምንዳቤ ፍጻሜት ይጸግወነ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ነቢያት ቅዱሳን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ምስሌሆሙ ይኈልቈነ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሐዋርያት ላእካን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀበነ ናሥምር በከመ እሙንቱ አሥመርዎ ወመክፈልቶሙ ይክፍለነ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ቅዱሳን ሰማዕታት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀበነ ንፈጽም ኪያሃ ግዕዘ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት አባ ማትያስ ወብፁዕ ሊቀ ጳጳስነ አባ ዘካርያስ ከመ እግዚአብሔር የሀበነ ኪያሆሙ ለነዋኅ መዋዕል በልቡና ያርትዑ ቃለ ሃይማኖት በንጹሕ ዘእንበለ ነውር እስመ እሙንቱ ቀዋምያኒሃ ለቤተ ክርስቲያን። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ቀሳውስት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ኢያሰስል እምኔሆሙ መንፈሰ ክህነት ጻሕቀ ወፍርሃተ ዚአሁ እስከ ፍጻሜ ይጸጉ ወጻማሆሙ ይትወከፍ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ዲያቆናት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ምርዋጸ ፍጹመ ይሩጹ ወበቅድስና ይቅረቡ ጻማሆሙ ወፍቅሮሙ ይዘከር። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ንፍቀ ዲያቆናት ወአናጕንስጢስ ወመዘምራን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ጻሕቀ ሃይማኖቶሙ ይፈጽሙ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ መበለታት ወመዓስባት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይስማዕ ስእለቶን ወፈድፋደ ጸጋ መንፈስ ቅዱስ ይጸግዎን ውስተ አልባቢሆን ወይትወከፍ ጻማሆን። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ደናግል ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ አክሊለ ድንግልና ወይኩኑ ለእግዚአብሔር ውሉደ ወአዋልደ ወይትወከፍ ጻማሆሙ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ መስተዐግሣን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ዐስቦሙ በትዕግሥት ይንሥኡ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሕዝባውያን ወመሃይምናን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ሃይማኖተ ፍጹመ በንጹሕ ይዕቀቡ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ንኡሰ ክርስቲያን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ መክፈልተ ሠናየ ወሕፅበተ ዳግም ልደት ለስርየተ ኃጢአት ወበማኅተመ ቅድስት ሥላሴ ይኅትሞሙ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሀገሪትነ ኢትዮጵያ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ብዙኀ ሰላመ ይጸግዋ በመዋዕሊሁ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ኵሉ ዓለም እግዚኦ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ያቅድም ሐልዮ ወየሐሊ ለለአሐዱ ጻሕቆ ዘይሤኒ ወዘይኄይስ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ እለ ይነግዱ በባሕር ወበየብስ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር በየማነ ሣህሉ መሪሖሙ ያግብኦሙ ኀበ ማኅደሪሆሙ በዳኅና ወበሰላም። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ርኁባን ወጽሙኣን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ዐስቦሙ ዘለለ ዕለቱ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሕዙናን ወትኩዛን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይናዝዞሙ ፍጹመ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሙቁሓን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይፍትሖሙ እማእሰሪሆሙ። በእንተ ፂውዋን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይሚጦሙ በሰላም ውስተ ብሔሮሙ። በእንተ ስዱዳን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀቦሙ ትዕግሥተ ወትምህርተ ሠናየ ወይጸጉ ጻማሆሙ ፍጹመ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ሕሙማን ወድውያን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ፍጡነ ይፈውሶሙ ወይፈኑ ሣህሎ ወምሕረቶ ላዕሌሆሙ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ እለ ኖሙ እምቅድስት ቤተ ክርስቲያን ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይጸግዎሙ መካነ ዕረፍት። በእንተ እለ አበሱ አበዊነ ወአኀዊነ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ኢይትቀየሞሙ ናህየ ወሣኅተ እመዓቱ። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ዝናማት ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይፈኑ ዝናመ ኀበ ዘይትፈቀድ መካን። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ማያተ አፍላግ ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር ይምላእ ኪያሆን እስከ መስፈርት። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። በእንተ ፍሬ ምድር ናስተበቍዕ ከመ እግዚአብሔር የሀባ ፍሬሃ ለምድር ለዘርእ ወለማእረር። ወለኵልነ እለ በጸሎት ንስእል ወናስተበቍዕ በመንፈሰ ሰላም ይክድነነ ወይጸግወነ ወያብርህ አዕይንተ አልባቢነ። ንቅረብ ወንስአሎ ለእግዚአብሔር ከመ ተሰጢዎ ጸሎተነ ይትወከፍ። ንትነሣእ እንከ በመንፈስ ቅዱስ ከመ ለቢወነ ንልሀቅ በጸጋሁ ንትመካሕ በስመ ዚአሁ ንትሐነጽ ዲበ መሠረተ ነቢያት ወሐዋርያት። ንቅረብ ወንስአሎ ለእግዚአብሔር አምላክነ ከመ ተሰጢዎ ጸሎተነ። ንስእለከ እግዚኦ ወናስተበቍዐከ እግዚአብሔር አምላክነ በከመ ሠመርከ ቍርባነ አቤል ፍቁርከ ወመሥዋዕተ ሄኖክ ወኖኅ ወአብርሃም ወዕጣነ አሮን ወሳሙኤል ወዘካርያስ። ከማሁ ተወከፍ እምኔየ ዘንተ ዕጣነ ንጹሐ ከመ ጼና መዓዛ ሠናይ ለስርየተ ኃጢአትየ ወአናሕሲ አበሳሆሙ ለኵሎሙ ሕዝብከ እስመ ቡሩክ አንተ ወለከ ይደሉ ስብሐት ምስለ ወልድከ ዋሕድ ወመንፈስ ቅዱስ ማሕየዊ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም። እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ወልድ፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ተወከፍ ዘንተ ዕጣነ ንጹሐ ወዘንተ ማኅቶተ ወዘንተ መሥዋዕተ። እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ አዕርጊ ዘንተ ዕጣነነ ወዘንተ ጸሎተነ ወዘንተ ማኅቶተነ ወዘንተ ጸሎተነ። እግዚአብሔር ተወከፍ እምኔየ ዘንተ ዕጣነ ንጹሐ ወቍርባነ ለስርየተ ኃጢአትየ ወጌጋይየ ወአበሳሆሙ ለሕዝብከ። ቡሩክ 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 እግዚአብሔር አብ አኃዜ ኵሉ ዓለም አምላክነ ወቡሩክ ወልድ ዋሕድ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ መድኃኒነ። ዘተወልደ እምእግዝእትነ ቅድስት ድንግል ለመድኃኒተ ዚአነ ወቡሩክ መንፈስ ቅዱስ ጰራቅሊጦስ መጽንዒ ወመንጽሔ ኵልነ። ስብሐት ወክብር ይደሉ ለሥሉስ ቅዱስ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። አበውእ ለከ ዕጣነ ምስለ ሐራጊት ከርቤ ወቀንአት ወሰሊሖት እምነ አልባሲከ ተወከፍ ጸሎትየ ከመ ዕጣን በቅድሜከ ወዓዲ አቄርብ ለከ ዘንተ ዕጣነ ንጹሐ ለስርየተ ኃጢአትየ ወጌጋይየ ወአበሳሆሙ ለሕዝብከ እስመ ቡሩክ ወምሉእ ስብሐተ ስምከ ቅዱስ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ስብሐታተ መላእክት እንዘ ይብሉ በአርያም፣ ሃሌሉያ ለአብ፣ ሃሌሉያ ለወልድ፣ ሃሌሉያ ለመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ንስግድ ለአብ፣ ንስግድ ለወልድ፣ ንስግድ ለመንፈስ ቅዱስ። እንዘ አሐዱ ሠለስቱ ወእንዘ ሠለስቱ አሐዱ። ኦ አምላክ ዘለዓለም ቀዳሚ ወደኃሪ ዘአልብከ ጥንት ወኢተፍጻሜት ዘዐቢይ በተኬንዎቱ ወኃያል በምግባሩ ወጠቢብ በምክሩ ወጽኑዕ በኃይሉ ዘህልው ውስተ ኵሉ ወይሄሉ ውስተ ኵሉ ሀሉ ምስሌነ እግዚኦ በዛቲ ሰዓት ወቁም ማእከሌነ ወአንጽሕ አልባቢነ ወቀድስ ነፍሰነ ወሥጋነ ወመንፈሰነ ወሕጽበነ እምኵሉ ኃጢአት ዘገበርነ በአእምሮ አው በኢያእምሮ። ሀበነ ንሠውዕ በቅድሜከ መሥዋዕተ ነባቢተ ወመሥዋዕተ በረከት እንተ ታበውእ ውስተ ውሳጢተ መንጦላዕት ወኀበ ቅድስተ ቅዱሳን ማኅደርከ ዘለዓለም። ንስእለከ እግዚኦ ናስተበቍዐከ ከመ ትዘክራ ለቅድስት አሐቲ እንተ ላዕለ ኵሉ ቤተ ክርስቲያን ጉባኤ እንተ ሐዋርያት እንተ ሀለወት እስከ አጽናፈ ዓለም። Deacon፣ ዲያቆን፦ ጸልዩ በእንተ ሰላመ ቤተ ክርስቲያን ርትዕት በእግዚአብሔር። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። ይ.ካ. Priest፦ ተዘከሮ እግዚኦ ለአብ ክቡር ወብፁዕ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት አባ ማትያስ ወብፁዕ ሊቀ ጳጳስነ አባ ዘካርያስ። ተዘከር እግዚኦ ኤጲስቆጶሳተ ቀሳውስተ ወዲያቆናተ ርቱዓነ ሃይማኖት። አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። ይ.ዲ. Deacon፦ ጸልዩ በእንተ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት አባ ማትያስ ወብፁዕ ሊቀ ጳጳስነ አባ ዘካርያስ ወኵሎሙ ጳጳሳት ኤጲስቆጶሳት ቀሳውስት ወዲያቆናት ወኵሎሙ ሕዝበ ክርስቲያን። ይ.ካ. Priest፦ ተዘከር እግዚኦ አበዊነ ወአኃዊነ ወአኃቲነ እለ ኖሙ ወአዕረፉ በርትዕት ሃይማኖት። ተዘከር እግዚኦ ማኅበረነ ባርኮሙ ወጸግዎሙ ከመ ይኩኑ ለከ ዘእንበለ ክልአት ወኢጽርዓት ይግበሩ ፈቃደከ ቅድስተ ወብፅዕተ ወረስዮሙ ቤተ ጸሎት ወቤተ ንጽሕ ወቤተ በረከት ጸግወነ እግዚኦ ለነ ለአግብርቲከ ወለእለ ይመጽኡ እምድኅሬሁ ወእስከ ለዓለም መዋዕለ ጸጉ። ጸልዩ በእንተ ማኅበርነ ወዕቅበተ ለኵልነ። People፦ አሜን። ኪርያላይሶን እግዚኦ ተሣሃለነ። ይ.ካ. Priest፦ ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ ወይዘረዉ ጸርከ ወይጐዩ ኵሎሙ እምቅድመ ገጽከ እለ ይጸልኡ ቅዱሰ ወቡሩከ ስመከ ወሕዝብከሰ ይኩኑ ቡሩካነ በበረከተ እልፍ አእላፋት ወትእልፊተ አእላፋት እለ ይገብሩ ፈቃደከ በኵሉ ጊዜ በአሐዱ ወልድከ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወእኂዝ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን።